Me kambura kutja mu ri nawa. Otja tji mo kuru nao aruhe pa ri nomundu umwe poo pe nomundu umwe ingwi ngwa ri nongamburiro move nu, kutja imbwae tjiri, ma tja nao omuatje ependa poo nao, u nokana kaa munu move kutja vi ko sere okurihahiza. Tji wa urwa poo tji wa utu okuzemba, arikana zemburuka omundu ngo kutja vi hapo nu ingo omundu ngwi andakuzu ke ri poo andakuzu nai ope ri moruveze ndwi, atja tja vi. Okutja o rihahiza, ungurisa omundu ngo kutja ovanatje voye, munene, ongaze, ongundwe, epanga roye, kolika yoye, pe nomundu ngu nongamburiro move. Oiri imwe tu rihahiza mena kutja vi tu pandjara ongamburiro mwete oveni, orondu ouye ouzeu. Okutja arikana zemburuka omundu ngo, ungurisa omundu ngo, tjomundu ngu me ku zemburukisa kutja vi, me sokukaenda komurungu, e rihahiza, e ha urwa. Mena rokutja vi, tji u hi na kuripa ombango, ouye mau ku nyekerere. Wa zuu nao nu? So take care of yourself. Tu hakaene rukwao.